Kôranh Brah Jông Pư. Kơ mĭn lah mâu dơi tât đŏng, he mĭn lah. Geh Kôranh Brah Jông Pư, nau mbơh ngơi bu mâu gĭt đŏng. Mbơh đŏng ya Brah. Ntŭk ê mâu vât ta kuăl gâp ya. Đă gâp lŏ ngơi, gâp rê, kông kon đŏng, nau vât ta rê. Kôranh Brah njŭn leo, păng dơi tât ta đăp mpăn. He kah gĭt mbơh sơm đŏng dôl păng gŭ ta. Lịch trình păng nơh jêng lŏ bu păng gŭ ta bơh hơ nar păng tât tâm Charlotte he a nar aơ. Jêh ri păng mra hăn ngih Brah nôk he ta Greensboro tâm next week ta. Lơ 22 khay 6. Ôi ta ngih Brah kôranh nơm nti Bu Tan, măng ta kôranh nơm nti Bu Vin, lơ 22. Jêh ri năng ai lah lơ 29 ta ngih Brah ŏng chi. Lơ 6 khay 7 ta ngih Brah Winston-Salem, nê jêng lịch trình tâm nau păng jŭ khân ngih Brah lu. Ŭch mĭn đŏng, gay ma tâm mâp ma lĕ rngôch phung kôranh nơm nti, nơm nti, ndrel ma lĕ rngôch phung ngih Brah tâm du tât đŏng. Yor ri hên đă tiăp mông nar nê, gay ma đă păng, jêh ri pă nau Brah ngơi, n'hao nuih tâm mông nar dôl păng tât ta. Kah gĭt mbơh sơm ăp nau nây, dăn Kôranh Brah gŭ ndrel ma kôranh nơm nti mông aơ, dôl pă nau Brah ngơi. Lah ueh, jêng kôranh nơm nti. Mông a nŏng, ơ Kôranh Brah, dăn may dŏng bâr mbung kôranh nơm nti, mbêng păng ma Huêng Brah may, lĕ nau păng nti, kŏ khlay trong găl tâm nau may ngơi. Ơ Kôranh Brah, dăn may ngơi lor, kăp kơl păng, ăn geh n'hâm suan, măt nau mĭn, jêh ri geh nau đăp mpăn, dôl mông păng nti nau may ngơi ma phung chroh may, gay ma dơi sa kah huah nghi, nau may ngơi jêng ngơi Brah, jêr ngăn hên gĭt hên rbăng, tơlah mâu geh Kôranh Brah kăp kơl têk ndring săm têk săm rhi nau ngơi nây. Hên mâu dơi gĭt ôh jêng nhhơr siau mông aơ. Jêh ri hên kăp iăt nau may ngơi, jêh ma kôranh nơm nti tâm ti Kôranh Brah, jêh lĕ rngôch phung chroh, mông aơ đăp mpăn, jêh lĕ tâm amoh Kon Khlay Yêsu Krist. Amen. Lah ueh. Lah ueh đŏng ma kôranh nơm nti, mon Bu Them. N'gâng kan ngih Brah. N'gâng kan bu ur. N'gâng kan kon se, bu njrăng. Ma lĕ rngôch phung njroh he, ta ngih Brah Charlotte aơ. Gâp maak ngăn ngên, tơ̆ aơ jêng tơ̆ bar. Lah ueh Brah Ndu, lah ueh ma lĕ rngôch phung he. Aƀaơ he geh 10 mông, qua 10 phút, 15. Gâp mâu gĭt ôh dah mông khân ay lôch rƀŭn, nau vay. Gâp dăn ngơi 30 phút, 25 phút gâp tâm pă nau Brah Ndu ngơi. 5 phút gâp geh nau, Yuăn lah làm chứng, kơt nĕ. Lah ueh Brah Ndu, năng ai một số phung druh ndăm, khân ay mâu gĭt nau gâp ôh, mâu lah ê hŏ mâp saơ muh măt gâp. Yor lah gâp hăn ta tơ̆ bar, lah ueh Brah Ndu, lah ueh ma lĕ rngôch phung he. Gâp maak ngăn ngên. Ntơm gâp dŭt ndăm, tât năm du rbăn sĭn rhiăng jê̆t ma puăn, gâp mâu mĭn ôh gâp mra hăn ta bri Mỹ. Yor ri gâp mâu nti ôh nau ngơi Mỹ, gâp mâu geh nau mĭn nti ôh, yor gâp mâu mĭn dơi hăn ôh ta bri Mỹ aơ. Ntơm năm 2015, mục sư Hồ Hiếu Hạ jă gâp. Mông nây lĕ gâp hăn tư vấn, Yuăn lah, ta đại sứ Mỹ ta Sài Gòn, mâu geh nau dơi. Nau mâu dơi nây lĕ gâp saơ lah gâp têh, mâu ri ôh Mỹ mâu ăn gâp hăn ta. Mỹ ta lŭp gâp moh nau may hăn ta bri Mỹ may păng nơh. Geh người thân đŏng, mpôl đŏng? Gâp lah geh đŏng. Moh săk? Geh mục sư Hồ Hiếu Hạ. Moh nau may hăn? Gâp hăn tâm rƀŭn, mục sư Hạ jă, gâp lah. Dah jŏ may rƀŭn ta nây? Lah du pơh. Nau rƀŭn du pơh, dah jŏ may gŭ ta bri Mỹ may ŭch? Gâp lah 3 khay, sĭn tih. Rƀŭn du pơh, gâp dăn gŭ pe khay, jêh păng lah mbu nơm siăm mât mơh păng. Piăng sa dak nhêt, bông sa ao gŭt. Jêh ri jêng nau đơn a lĕ gâp mâu geh nau dơi hăn ôh ta. Jêh gâp gŭ. Jêh păng ăn samƀŭt sĭt lah. Jêh gâp saơ samƀŭt nây jêng tih. Yor ri lah tơ̆ bar nây jêng pran nau dơi he ta. Jêh lah râng lăp ngih brah nây. Gâp mĭn tay. Gâp lah mơm ngơi ƀă đah Mi nây. Jêh gâp lah. Jêh păng lŭp moh nau may hăn ta bri Mi may, păng lah. Gâp lah gâp râng nau rƀŭn lăp ngih brah. Ta Charlotte, mbu nơm jă may, gâp lah moh sa mon gâp Hem. Moh dah jŏ may gŭ ta ri, gâp lah gâp gŭ ta ri lah du pơh, lôch rƀŭn gâp sĭt. Gâp lah ta ri. Jêh lah ueh Brah Ndu lah păng plơ̆ samƀŭt mông nây gâp geh nau dơi hăn ta. Tơ̆ nguai. Jêh ri aƀaơ nơm hôm geh nau lŏ lŭp ta đŏng ôh. Jêng ta Yuăn lah hăn jêh. Jêh păng lŏ tiếp tục ăn hăn tay đŏng. Jêh lah ueh Brah Ndu, lah ueh ma khân ay. Jêh đơ̆ ta lĕ gâp geh nau jă tă ma Prime Nông Day. Hendy Siu, Jrai, păng jêng chủ tịch địa hạt, Hạt An, Hendy ma Prime Nông Day mon gâp Hem. Kơt nây, jêh ri gâp dơi hăn. Lah ueh Brah Ndu, jêh gâp dăn đah mục sư hội trưởng Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, păng ăn gâp geh nau dơi hăn ta. Jêh ri gâp dăn đŏng đah, mbơh đŏng đah chính quyền, khân păng mâu geh nau krang ôh. Jêh lah ueh Brah Ndu gâp rvăt vé máy bay đeh bar. Jêh ri gâp ƀư giấy bảo hiểm. Jêh lôch jêh, jêh lah ueh Brah Ndu. Jêh gâp hăn ta ma nau đăp mpăn. Nâm bu mon gâp Hem păng lah. Dù rằng là gâp mâu geh dơi ngơi Mi, ngơi Anh, nhưng mà Brah Ndu sŏng ngơi ăn ma gâp. Tât ta Hàn Quốc, geh ta nây geh du huê bu Yuăn. Bà 59 tuổi. Gốc bà là người, tức là Tân Bình, Bình Dương. Păng sĭt gŭ ta, păng gŭ ta Minneapolis. Jêh ri tơlah gâp hăn tât ta Nepal nây lĕ, geh jung ta nây geh du huê bu Yuăn đŏng. Păng jêng gốc ở Sài Gòn, ta quận Tân Bình. Jêh ri gâp lŭp păng dôk ay hăn, păng lah gâp sĭt ta Minneapolis. Jêh păng lah ah may va may, păng lah gâp sĭt, gâp hăn ta Charlotte. Jêh hên geh nau nkoch bri ta sân bay, ta lŭ ăn geh nau nkoch bri ta Nepal, ăt geh đŏng. Jêh lah ueh Brah Ndu bơh ma Minneapolis, jêh tât ta lĕ, jêh gâp hăn êng du huê. Jêh tŭnh ta phi trường a lĕ, jêh ri gâp hông gơnh cho ôh ndeh, gâp hăn jŭm. Jêh lah ueh Brah Ndu, jêh gâp saơ nau brah Brah Ndu jŭn gâp, jŭ khâl khân ay, jêh ndrel ma râng nau tâm rƀŭn lơ 11 tât lơ 13, jêh pĭn nau ta ƀăt ƀăt ƀăn. Jêh kơt nây, jêh dăn khân ay kah gĭt mbơh sơm ma gâp, nâm bu gâp lah năm a lĕ gâp găn jêh lah 79, tât ngày lơ 16 khay 6, lah gâp tŏng lah năm 80. Jêh lah ueh Brah Ndu, lah ueh. Yor ri, 16 tháng 6, năm 2013. Jêh mon jêh nây đŏng ƀư sinh nhật gâp ta chơ ri. Jêh nar aơ lĕ, ôi ta lĕ, ngày 16 jêng vẫn là sinh nhật gâp đŏng. Jêh nar aơ tâm di ta kon se như hiếu kính cha mẹ, gâp maak ngăn ngên. Yor ri lah ueh Brah Ndu bơh kơi a he, he uănh nau Brah Ndu ngơi.